أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هایمنە خزمەتتان لە حەلەقەی تازە لە بەرنامەی هيهات منا الذلة. ئمڕوو هایمنە خزمەتتان لە مەوضوعێگ، مەوضوعی مهمە، موضوع التفكر. ئەمیر المؤمنین علیه السلام ڕیوایەتی هەس لە بانی ئیشی: تفكر ساعة خير من عبادة 60 سنة. ئەی عیبارە ئەمیر المؤمنین علیه السلام ئەرامان وتیەسەی. ئیمە زانیمن و جەنابدان زانین أن الله سبحانه وتعالى، خدا سبحانه وتعالى، ئەی مەخلوقاتە گشتی کردیە، گشتی ئیجادی کردیە، لە زەویە، لە ئاسمانە، دوی لە رویدان، لە حەیواناتە، كل المخلوقات خەلقی کردیە، ولكن ئینسان، بەشەر کردیەسە سيد المخلوقات. ئەرا؟ یە پرسیاریگە. العقل، یەک تەمیزی ئەرای نا، عەقڵ داپی. فالله سبحانه وتعالى وەختای ئەی عەقڵە داپی، بایەتە تەفەکر وەی عەقڵە بکەی. وإلا حاڵی حال الحيوانات أجلكم الله، ئیشی: بل أضل سبيلا. ئەگەر ئینسان ئەی عەقڵە تەحەکم وەپی نەکەی، حاڵی حاڵ بەقیەت المەخلوقاتە. وەی مەوتی من أشرف المخلوقات وسيد المخلوقات بەشەرن. فبایەتە تەفکیر بکەید ئەرا خەلق خدا سبحانه وتعالى، ئەرا هاتمەسە ئەی دنیا، ئەرا کورا چم، سوو دسوو مەسەلەن حەساو کتاب ها بانم. ئەی تەفەکوریشە وەختای ئەمیر المؤمنین علیه السلام باسی کردیە، أيضا قورئانیش مەدحی کردیە. ئیشی سبحانه وتعالى في سورة آل عمران: بسم الله الرحمن الرحيم، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. و لە ئایەتی تر ئیشی لە سورة الروم: بسم الله الرحمن الرحيم، أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. بایەتە، مەدحی کردیە قورئان سبحانه وتعالى، بایەتە ئیمەش بنیشیمن وەل خوەمان، تەفەکر بکەیمن. بیشیمن من ئەرا چە هامە ئەی دنیا، حەساو کتاب خوەمان بکەیمن. ولهذا دوینید بایەتە دەرس بویمن. یەکی تیایگە لا امام الصادق علیه السلام، ئیشی: يا ابن رسول الله، قەسددان چەس وە تەفکیر، مضمون الكلام؟ ئیشی: چە بیشیمن مەسەلەن؟ فکر چە بکەیمن؟ وت مەسەلەن ڕی کەید، دوینید دا ماڵیگە مەسەلەن مەهجورە، دوینید وسیدە لای، ئیشی: يا أهل الدار، أين ساكنوك؟ أين بانوك؟ ما لك ألا تتكلمين؟ فتوای ئیمام لە ئیمە دەرس بویمن لەیە. دوینید، یعنی ماڵ باپیرەیلمان، ماڵ ئەجدادمان مەسەلەن چەنی گەورا بی، چەنی مەسەلەن قەڵەباڵغ بی، چەنی ئایەم لەتی بی، ئیسە وەختای چیت کەسیان نەمایە، بایمە لەوە تشتە دەرس بویمن. فئیمام ئەمیر المؤمنین سلام الله علیه، الامام الصادق علیه السلام، ئیشی لازمە دەرس بوید، بیشید ئەوانە لە وەرجە ئیمە بینە کۆسەیان، چینە ڕێ و کەس نەمەن، فئیمەش هایمنە شوینیان، ئەیە دەرسیگە و ئەیە ئیشینە پی التفكر. أيضا أمير المؤمنين عليه السلام ئیشی: نبه بالتفكر قلبك. ئەی دڵە حتما أنه غافل بوو، وە چە تەنبیه بکەیمن؟ وە تەفەکر، بنیشیمن بینمان و بین خدا سبحانه وتعالى، فکرەو بکەیمن. أنه من چە کردمە ئمڕوو، چە نەکردمە، ئەرا کی خاسی کردم، ئەرا کی خراوی کردم، مەسەلەن لە غەڵەت مەسەلەن هوکارە بووم، جارتر نەچمەو، استغفاری بکەم، تەوبەتی بکەم، ئەیە گشتی ئیشنە پی التفكر. و أيضا ئیشی ئەمیر المؤمنین علیه السلام تەفەکر عیبادەیگە. و ئیشیگ: لا عبادة كالتفكر. عیبادەی مە زانین فرە دیریمن، ڕوژگ مەسەلەن عیبادەیگە، نماز مەسەلەن عیبادەیگە. ولكن في التفكر أمير المؤمنين ئیشی: لا عبادة كالتفكر. مهمە ئینسان بینە و بین الله سبحانه وتعالى بنیشی و محاسبەی خوەی بکەی. ولهذا أيضا حدیثی هەس ئەرا امام الصادق علیه السلام ئیشی: أكثر عبادة أبا ذر الغفاري رضوان الله تعالى عليه كان التفكر والاعتبار. مهم، چشتی فرە مهمە ئایەم دەرس بوی، اعتبار بکەی. و فرە مهمە ئایەم بنیشی محاسبەی خوەی بکەی و تەفەکر بکەی وە ئایات الله سبحانه وتعالى و ئەرا ها ئەی دنیا و دەرس بوی لە ئەی کارەیلە. إن شاء الله یەک فاصلە و تایمنەو ئەرادان. وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هایمنە خزمەتتان و قسەی ئەمیر المؤمنین علیه السلام، وەختای وت: تفکر ساعة خیر من عبادة 60 سنة. تفکر یەک سەعات، ئەمیر المؤمنین علیه السلام ئیشی لە وە خاسترە عبادەی 60 ساڵ بکەید. احتمال ئایەمە 60 ساڵە، 50 ساڵە عبادەی خودا کەی، نماز کەی، ڕوژگ کەی، ولكن چشتی بایگ شبهەی بایگە وەردەمی چەکەی، خوەی گەی بەیگەی کەفیگە ناو حرامە والعیاذ بالله. دیونیمن مثلا مثل أصحاب الحسين عليهم السلام كالحر بن يزيد الرياحي رضوان الله تعالى عليه، چە وە ئیمام حسین نەکرد، ڕیوایە ئیشی جعجع بالإمام الحسين عليه السلام، یعنی حتی وتە پی، ئیمام حسین وت با بچمەو ئەرا مەدینە، قبول نەکرد الحر بن يزيد الرياحي. وت با بچمە کوفە، قبول نەکرد، وت لە کەربەلا مینید. وتە پی با بنیشمە لای ئاوەگە، خەیمەگەم لای ئاوەگە بکوتم، قبول نەکرد، وت چیدە دویر و تیاید ئاو بەید. فا ئەی حر بن یەزید، یەک سەعات، ئەمیر المؤمنین ئیشی تفکر ساعة، ولكن هەس ئایەم 5 دەقە تفکیر کەی، ئیشی با خوەم بیونم من هامە بان حەق یا هامە بان باطل. حر بن یەزید خوەی تەخیر کرد بەین جەنەت و بەین ئاگر. فا چیە را ئیمام حسین علیه السلام. یعنی ئەو سەعاتە لە 50 أو 60 ساڵ عمر الحر بن یەزید احتمال بوو خاسترە. أن أمير المؤمنين وەختای ئیشی تفکر ساعة خير من عبادة 60 سنة، يعني أفضل مصداق الحر بن يزيد الرياحي رضوان الله تعالى عليه. فا تفکیر چشت خاسیگە، تفکیر هیلیگەمان دووس دنیا نەتوایمن، و تفکیر هیلیگەمان أنه هیوادار نەیمن ئەرا ڕوژ دریژ، مەسەلەن بیشی من وەڵا ئمڕوو توام مەسەلەن معیشەت بکەم، سووش توام و دو سوو توام. نە، ئەگە تەفکیر بکەید، بایەتە هیوادار نەید ئەوەنە مەسەلەن معیشەت بکەید. دەرس بووید. ذوالقرنین ئیشن رضوان الله تعالى عليه. طبعا ذوالقرنین بعض ئایەمەیلی هەس، مەسەلەن ئیشن پەیغەمبەر بیە، أو صالحین بیە، ولكن ئیمە ڕیوایەت دیریمن لەبان الإمام الباقر عليه السلام، ئیشیگن: إن ذي القرنين لم يكن نبيا، پەیغەمبەر نەیە، ولكن كان عبدا من عباد الله أحب الله فأحبه وصالح الله أو وناصح الله فناصحه، يعني أمر قومه بتقوى الله، ئەمر قەومی کرد، کەسی کرد مەسەلەن لە خودا ڕخدان بچوو، خودا سبحانە و تعالی پێغەمبەر ئەرادان کل کردیە، أمر بالمعروف نهي عن المنكر. ئیشی فضربوا على قرنه. القرن طبعا ئیشن گیس داشتیە، دو گیس داشتیە، ولهذا ئیشنە پی ذوالقرنین. ئیشی دانە بان یەک گیسی بڕینەی، فترەی چیە و هاتەو ئەران هەم أمر بالمعروف نهي عن المنكر، گیسەگەی تریشی بڕین. والإمام الباقر عليه السلام ئیشی: وفيكم من هو مثله، هەس لە ناودان مثل ذي القرنين. فذي القرنين ئیشی لە کی دەرس برد و بیە ئەی عبد صالحە؟ ئیشی ڕوژی هاتیە ڕی کردیە و جەیشی وەلیا بیە، جەماعەتەگەی وەلیا بینە. یەکی دیە لە ناو قەورسان بیە، يسمى مقبرة جماعية بیە، بێ وەخت ئیسەی خۆمان مەسەلەن. ئیشی سقان و جەماجم دەرکردیە، ڕیوایەت ئیشی جماجم الموتى. وتیەسە پی: يا فلان ماذا تصنع؟ چە کەید؟ وتیە: يا ذا القرنين، من 20 ساڵە ئەیە کارمە، ئەی سقانەیلە دەرکەم، ئیشم بزام کامەیان دەوڵەمەن بیە، کامەیان فەقیر بیە، کامەیان مەسەلەن مەسئول بیە، کامەیان کاسب بیە، نیەزانم، لأن گشتیان بینەسە سقان. ئیشی ڕیوایەت ذوالقرنین وتیە: أنه ما عنيت بهذا إلا أنا. ئیشی دەرسیگە ئەرا من، یا فلان. ئیشی لەو وەختەو ذوالقرنین بیە ذوالقرنین و واز هاورد. ئیشی تفرغ خوەی کرد ئەرا عبادەی خودا و ئەرا تفکر في عبادة الله سبحانه وتعالى. ڕیوایەت ئیشی: فلبس مسوح العبادة. فبایەتە ئیمە دەرس بویمن. ئیمە ئمڕوو ڕووژ ئیمام حسێنە علیه السلام لە مەجالس ئیمام حسێن، مەسەلەن لەی بەرنامەج مبارەکە هیهات منا الذلة لە منبەر قەنات الاشراق، لە قسەی عاڵەمەیل عاقڵەیل دەرس بوەیمن ان شاء الله، و تا بڕەسیمنە ئەی مەرحەلە کەوا ئەمیر المؤمنین صلوات الله وسلامه علیه أنه ئیشی تفکر ساعة خیر من عبادة 60 سنة. لە خودا سبحانە وتعالی توایمن حفظدان بکەی ان شاء الله، و بویمنە ئنسانەیلی مؤمنەیل و فکرەو بکەیمن وە ئاخرەت و کار خاس بوەیمنە سەر ان شاء الله، و مساعدەی عاڵەم بکەیمن و هایمنە خزمەتتان ان شاء الله. چەوەڕیمان بکەن ئەرا حەلەقەی تر لە حەلەقات هیهات منا الذلة. وصلى الله على محمد وآل محمد.